معاشرے دے خوبصورت، مہان شاعر، ساݙی خوش قسمتی ہے کہ او لاہور توں تشریف فرما ہے۔ سائیں ریاض باقری صاحب، سائیں ریاض باقری صاحب۔ السلام علیکم۔ قسمت دی ڳالھ ہے کہ میں رات دا آیاں اتھاں کوٹ ادو تے میں، سائیں احمد خان طارق صاحب دا ناں ہووے تے ریاض باقری نہ پڄے، اے تھی وی نئیں سڳدا۔ تے سائیں حیدر شیراز صاحب کوں میں آہداں تے سائیں کوں مبارک دی ترے ہووے۔ سائیں دی میݙا خیال ہے ݙوجھی کتاب ہے، لیکن میں تئیں ہک کائنی پڄی، اے میݙا گلہ ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ تے ایں چیز دا پتہ تساں، کیا میں تاں لاہور اچ رہناں تے کتاب نہیں آ سڳدے۔ قلم میݙا ہے خان تیݙا تاں نئیں۔ اڄ میں غزلیں دے شعر، تساں کجھ مطلعے سݨیندا ویساں، کیوں جو صادق صاحب مرشد تے میں کتھائیں ونڄݨے، تے ایں ڳالھوں میں کجھ مطلعے سݨیندا ویساں، کوئی پوری غزل سݨا ݙیساں، تھوڑے سا صرف غزلاں، کیوں جو کافی عرصہ تھی ڳئے میں غزل کتھائیں نہیں سݨا۔ قلم میݙا ہے خان تیݙا تاں نئیں۔ قلم میݙا ہے خان تیݙا تاں نئیں۔ میں شاعر ہاں، دربان تیݙا تاں نئیں۔ توڑے ککھیں دا گھر ہے میݙا، توڑے ککھیں دا گھر ہے میݙا، ہر غاصب دے نال شر ہے میݙا۔ ودا کچھاں دل اچ گوندرا مریندے۔ ودا کچھاں دل اچ گوندرا مریندے، پیا جو طارق مر ہے میݙا۔ میں شعر سچ لکھداں بھانویں کہیں کوں کوڑے وی لڳن۔ میں حقیقت لکھݨ توں نہیں ٹلدا، پھاسی دے پھٹے تے وی سچ آہداں۔ ودا کچھاں دل اچ گوندرا مریندے، ودا کچھاں دل اچ گوندرا مریندے، پیا جو طارق مر ہے میݙا۔ وت تخت کھسیندے وسمیا ودے۔ وت تخت کھسیندے وسمیا ودے، ظالم کوں اڄ کل ݙر ہے میݙا۔ اے ست نسلیں توں غلام ہے اتھاں، اے ست نسلیں توں غلام ہے اتھاں، اے سارا گنگا شہر ہے میݙا۔ ایں ݙیکھو غزل دے دور وچ، ایں ݙیکھو غزل دے دور وچ، ونگیں مندریاں تے قہر ہے میݙا۔ ایں ݙیکھو غزل دے دور وچ، ونگیں مندریاں تے قہر ہے میݙا۔ ریاض او میݙی کھلو کر گھنے، ریاض او میݙی کھلو کر گھنے، جینکوں سچ لڳدا زہر ہے میݙا۔ پتنگ ننانویں دے وچ اݙاری کھڑاں، پتنگ ننانویں دے وچ اݙاری کھڑاں، گردان میں کیتی کئی درباری کھڑاں۔ پتنگ ننانویں دے وچ اݙاری کھڑاں، گردان میں کیتی کئی درباری کھڑاں۔ اے شاعرو، غزل دی رسی وٹ کے، اے شاعرو، غزل دی رسی وٹ کے، نتھ میں طوفانیں کوں ماری کھڑاں۔ اے شاعرو، غزل دی رسی وٹ کے، نتھ میں طوفانیں کوں ماری کھڑاں۔ جو شہرت دے نشے وچ دھت ہن، جو شہرت دے نشے وچ دھت ہن، ختم کیتی انہیں دی خماری کھڑاں۔ او جیڑھے کہیں توں ہلدے نہ ہن، او جیڑھے کہیں توں ہلدے نہ ہن، ݙیکھ پہاڑیں کوں میں پگھاری کھڑاں۔ میݙا اللہ توں میکوں ہمت ݙے، میݙا اللہ توں میکوں ہمت ݙے، کئی فرعونیں کوں میں للکاری کھڑاں۔ حق اپݨا ریاض اڳاڑݨ کیتے، حق اپݨا ریاض اڳاڑݨ کیتے، جنگ کیتے میں کیتی تیاری کھڑاں۔ ہے یاد میکوں ستم تیݙا، ہے یاد میکوں ستم تیݙا، ظالم دل ہے قسم تیݙا۔ ہے یاد میکوں ستم تیݙا، ظالم دل ہے قسم تیݙا۔ میں آ ڳیاں سجاڳ تھی، میں آ ڳیاں سجاڳ تھی، دور تھی ڳئے ختم تیݙا۔ میں آ ڳیاں سجاڳ تھی، دور تھی ڳئے ختم تیݙا۔ مندریاں لکھدیں مس مکایو، مندریاں لکھدیں مس مکایو، کباڑ تھی ڳئے قلم تیݙا۔ مندریاں لکھدیں مس مکایو، کباڑ تھی ڳئے قلم تیݙا۔ عشق دی جنگ اے میدان وچ، میں نہ رکھساں بھرم تیݙا۔ ایں غزل کوں پڑھݨ دے پہلے میں آہداں جو سارے میݙے شاعر جناب ٻیٹھن، سوہݨے سوہݨے غزلیں دے مطلعے سݨے رہندے ہن۔ بہت اچھا سئیں، بہت اچھا۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ حسد لا علاج ہے بیماری تیݙی۔ حسد، تہاݙے دل دی ڳالھ کھڑا کراں۔ جی، جی۔ حسد لا علاج ہے بیماری تیݙی، توڑ نبھا سڳدے نسے یاری تیݙی۔ روزی روٹی تاں اللہ ݙیندا ہے، روزی روٹی تاں اللہ ݙیندا ہے، یار کیوں ہے طبیعت درباری تیݙی؟ کیوں جتھاں میں آواں ہے خوف تیکوں، کیوں جتھاں میں آواں ہے خوف تیکوں، بند تھی ویندی ہے دکانداری تیݙی۔ اے میݙی خود مختیاری دا قاتل، اے میݙی خود مختیاری دا قاتل، اے ݙیکھ بھنی کھڑاں چودیواری تیݙی۔ اے میݙی خود مختیاری دا قاتل، اے ݙیکھ بھنی کھڑاں، اے ݙیکھ بھنی کھڑاں چودیواری تیݙی۔ توں ایہو چاہندیں صرف میں ہوواں، توں ایہو چاہندیں صرف میں ہوواں، میں ساری سمجھداں مکاری تیݙی۔ توں عزت کرویندیں، کریندا تاں نئیں، توں عزت کرویندیں، یا